ओ लग्गी, एन्नेम हा सेक्का। कुँड़ुख़र गही बखनी खेरी अरा आर गही भाखा पइत अख़ना, बुझुरना अकय चाड़ रई। होलेम नाम तंगआ ख़ोंड़हा अरा भाखा ती दुलार अरा लोला चोन्हा नना गे ओंगोत। ईदिम नमन नम्है कुँड़ुख़ समाज अरा भाखा गने जुड़चकी रआ गे ओंगो। इउँ चड्डे एन ई पइत नू खड़ा खड़ा सीरियल मुहटन नू एपिसोड ओन्द्रअर कुँड़ुख़ारिन तेंगा बेद्दन। ईद नैता खड़ा तली। ई खड़ा नू नाम इन्नेला ता कुँड़ुख़र गही घुरियारनन इदातो आधुनिक झुकाव पत्त नू अख़ओत बुझुरओत। कुँड़ुख़, मुंडा, हो और संथाली नाख़ गोटम भाखा नू कुँड़ुख़ भाखा खतरनुम काला लगी। नाम आना ओंगदत का अनैत बग्गे पुथी अरा कत्थटूड़ चिपरआ लगी, तो एकासे किय्या खतरओ? पहें कुँड़ुख़ कत्थन एवंदा बग्गे कुँड़ुख़र कछनखरआ गे बेवहार नन्नर? चान 1997 गही आलगान लेखा रोटओ कुँड़ुख़ कछनखरउर गही गान 18,34,000 रहचा। इन्नु अख़ऊ बल्लू ओर्मा कुँड़ुख़ारिन मेसका रई। इन्नु ए बग्गे कुँड़ुख़र कुँड़ुख़ कछनखरनर, ईद ओन्टे बेद्दना ख़ोजना ही पइत मना उंगी। सहरे नू गा 75% लेखा कुँड़ुख़र हिन्दी मलता सादरी कछनखरनर। दगे सहरेन छिंडा चिआ, पहें सहरे ही आँच पड़ारका सहपुरन पद्दा खेप्पा नू हूँ ख़द्दर हिन्दी मलता सादरी दिम कछनखरनर। अन्नेम बंगला पचोरा इदातो बांग्लादेश नू गड़सड़ लगभग 90,000 कुँड़ुख़र रअनर। अन्नु गड़सड़ 25,000 कुँड़ुख़र तंगआ अयंग कत्थन कछनखरनर। ढाका यूनिवर्सिटी ता प्रोफेसर साय सौरभ सिकदारस गही बअना लेखा 75% कुँड़ुख़र सादरी कछनखरनर। आस तिंगदस एंड़ जनरेशन मुन्दे नू ईर ओर्मर कुँड़ुख़ कछनखरआ लगियर। पहें अक्कु एन्ने लग्गी का 20-25 चान ख़ोख़ा गूटी नू कुँड़ुख़ कत्था टिल्हो बिल्हो मनो कालो। एन्नेम अउरिम अड्डा ता कुँड़ुख़र गही हूँ हाल रई। छोटा नागपुर नू सादानर अरा दिकुर बहरी ती बरचर दरा निंदियर केरर। सादानर तम्है सादरी कत्थन कछनखरआ लगियर, अरा नन्ना आलर हिन्दी कछनखरआ लगियर। इबड़ा एंड़ भाखा ही आँच कुँड़ुख़र ही जिन्दगी नू हूँ पड़ारा। कुँड़ुख़र सादानर अरा दिकुर गने ख़ेंदा बीसा हेलरर। जोक कुँड़ुख़र पेल्लर जोंख़र गा नन जातियर गने सहजेम बेंजरआ हेलरर। आर गने ओक्कना इलना और हेल्ले जोल्ले मन्ना ती आर गही नेग चारन अरा संस्कृतिन हूँ धरचर दरा आर गही ख़ोख़ा एका हेलरर। आर गही भाखन कछनखरनुम तंगआ भाखन मोधरआ हेलरर। तले सादरी और हिन्दी कत्था नू एन्ने हेभरर का आदिम दव लग्गा हेलरा। अक्कुन गा अनैत बग्गे कुँड़ुख़र सादरी कछनखरनर और कुँड़ुख़ कत्थन अख़म बलनर। इन्नेला ता कुँड़ुख़र तंगआ एड़पा पल्ली नू हिन्दी अरा सादरी कछनखरआ लगनर। ई चड्डे आर ही ख़द्दर बोलो तिम कुँड़ुख़ कत्थन मल बुझुरनर। इन्नु ख़द्दर गही कटिको गुन्हा मल्ला। एकदा भाखन आर मेनम अरगर अदिन एकासे होओर? एंग्है अरबर परबर नू ओन्टा मराठी परिवार रआ लगियर। आर गही ओन्दिम गोट्टा कुक्को ख़द्दस मुन्द बखर गही रहचस। पहें ठौका मराठी कछनखरआ लियस। आ सन्नी ख़द्दस मराठी एकासे सिखरस? आस गही रअना महाराष्ट्र नू गा मल रहचा और ना अरबर परबर मराठी कछनखरआ लगियर। फिन आ ख़द्दस एकासे मराठी कछनखरआ अख़स? आस तंग्यो तम्बर तिम मेना मेना सिखरस। नन जैतर तम्है भाखा खतरी अजगड़ एजरका रअनर, पहें कुँड़ुख़र तंगआ अयंग कत्थन मल कछनखरओर। आर गे अन्नु लज्जे लग्गी। आर सरकारी नौकरी नन्नर, कोहा आल मंजर केरर। आर तंगआ ख़द्दारिन बिलायती लूर कुड़िया नू पढ़ाबअनर। बोलो तिम बआ गे सिखरओ बेरी टिविंकल टिविंकल लिटिल स्टार अरा जानी जानी यस पापा बातअनर। हिन्दी नू मछली जल की रानी है अरा तोता हूँ मैं तोता हूँ गुट्ठी डीढ़न रटतअनर। बिलायती अछड़न अरा गानन सन्नी तिम सिखाबअनर। एन्देरगे का आर गे बिलायती लूर कुड़िया नू मंखा गे इंटरव्यू चिदअना रई। कुँड़ुख़ सिखाबअना गही एन्देर दंद रई? अक्कु टूड़का मच्चका लूर कुड़िया ख़द्दारिन अरा सहरे नू रऊ कुँड़ुख़ारिनुम एरा। आर ताम ताम नू हूँ कुँड़ुख़ कछनखरआ गे बेद्दनर का। एका टोला परा नू कुँड़ख़र गही जमघट हूँ रई। पहें आर तम्है ख़ोंड़हा नू हूँ हिन्दी मलता सादरी कछनखरनर। उमर केरका जोक पच्चो पचगिर इकला कुँड़ुख़ नू गुठियारना गही चिहुट नन्नर। पहें आर हूँ तम्है नती नतुकर अरा ख़द्दर गने हिन्दी मलता सादरी नू कछनखरनर। इन्नेला नोकरी चाकरी नू रऊ कुँड़ख़र तम्है ख़द्दारिन बिलाइत भाखा ती बचतऊ लूर कुड़िया नू मलता हिन्दी चिड़ऊ दव दव लूर कुड़िया नू बचतआ गे तइनर। आर तम्है ख़द्दर गने कुँड़ुख़ नू इकला हूँ मल कछनखरनर। आर घोखनर का कुँड़ुख़ नू कछनखरओम होले ख़द्दर ही बचना नू मलदव असर पड़ारओ। अरा आर बचना नू चेटगर, पुरगर, पोल्लोर मना। पहें एन्ने घोख ठौका मल्ली। तमिल, कन्नड़, मलयालम और तेलुगु भाखन एरा। अबड़ा हूँ द्रविड़ भाखा दिम तली। पहें अजगड़ पोखता अरा बउरअना नू रई। इबड़ा भाखा ही आलर एकसानिम रओर, तम्है आलर अरा ख़द्दर गने तम्है भाखा नू कछनखरनर। आर गही टूड़ू बचऊ ख़द्दर गही शिक्षा नू एकअम किसिम गही मलदव असर मल पड़ारई। एंग्है अरबर परबर नू ओन्टा मलयाली परिवार रहचर। आर उन्दुल एम्है एड़पा कुद्दा निंगा गे बरचर। आर संगे ओन्टा नाख़ बखर गही कुकोय ख़द्द हूँ रहचा। आ सन्नी ख़द्द तंगियो तम्बर गने ठौकम मलयाली कछनखरआ लगिया। ख़ने एन तंगियोन मेंजकान, निम्है मइय्याँ एकासे एन्ने दव मलयाली कछनखरआ गे उंगी। तंगियो बाचा, एम एड़पा नू मलयाली दिम कछनखरदम। ख़द्दारिन हूँ जुलुम जुट्ट सिखाबअदम। एन्देरगे का ईद अकय जरूरी रई। मला होले एम्है ख़द्दर गही बेंजा मलयालीर गने पोल्लो मना। ने हूँ मलयाली बल्लूर गुसन तम्है कुक्को मलता कुक्कोयन मा बेंजनर। नम्है कुँड़ुख़ समाज नू गा एन्ने बेड़ा अइन मल्ला। कुँड़ुख़ अख़आ चाहे बल्ला बेंजा गा मनी दिम काली। मुंडा, हो और संथालीर तम्है कत्थन मल्ला अम्बका। आर उल्ला नी तम्है कत्थन व्यवहार नन्नर। नम्है कुँड़ख़र दिम तंगआ अयंग कत्थन मोधरआ लगनर। सिमडेगा अरा चैनपुर पहटा नू गा ओर्मा कुँड़ख़र सादरी कछनखरनर। जोक जोक ख़क्खरनर ने कुँड़ुख़ कछनखरनर। पहें बग्गे गा एकदम सादरी नू कछनखरनर। पहें इबड़ा अड्डा नू रऊ मुंडा मलता खड़िया गुट्ठी तम्है भाखा नू गुठियारनर। ओंघोन एन बेड़ो ती कटिक हाड़ी गोविंदपुर गुसन ओन्टा पद्दा नू बेंजा बरात केरकन रहचकन। कुक्कोस कुँड़ख़स और कुक्कोय मुंडा रहचा। कुक्कोय ही पद्दा नू ओन्टे हूँ कुँड़ख़र मल रहचर। डली फरी ओ बीरी आ पद्दन्ता आलर तम्है मुंडा भाखा नू एमन आना हेलरर। एमा गे उतारा चिअना मस्किल मंजा केरा। आर अख़नू हूँ का ईर कुँड़ख़र हिकनर और मुंडा भाखा बलनर, अन्नू हूँ तम्है मुंडा कत्था अरा रीतन मा अम्बियर। एम्है बराती ख़ोंड़हा गने जगन्नाथपुर राँची ती बरचका ओन्टा मुंडस हूँ रहचस। आस एमन पंड़सियस, आस गही पंड़सिका ती ख़ोख़ा नू एम्है ख़ोंड़हा ता कुँड़ख़र हिन्दी मलता सादरी नू मुंडर गने गुठियारआ हेलरर। एवंदा लज्जे गही कत्था तली। ओन्टा आर रअनर ने मुंडा नू कछनखरनर, पहें एम करिचका आलम कुँड़ुख़ नू मलम कछनखरकम। ओंघोन समाज ही पैत नू बैसकी मना लगिया। अन्नू ओर्मर कुँड़ख़र दिम उक्का रहचर, ओर्मर हिन्दी नू रोजोटी नना हेलरर, कछनखरआ हेलरर। ख़ने एन बाचकन, अना हरो, नाम ओर्मत गा कुँड़ख़त तैलदत। एन्देर कुँड़ुख़ नुम कछनखरना दव मल मनो। ख़ने मुद्दा कंडो नू उक्का भइयोस अनियस, इसन एंड़ मुन्द एन्ने कुँड़ख़र हूँ रअनर ने कुँड़ुख़ कत्थन बलनर, इगे कुँड़ुख़ नू रोजोटी नन्ना दव मल मनो। एंड़ मुन्द बोका कुँड़ख़र चड्डे गोट्टे बैसकी ता आलर गे नन्ना भाखा नू गुठियारना पड़ारा। ई लेखा नाम जुक्की आलर ही बुझुरना खतरी बैसकी नू उक्का ओर्मा आलर ही नुकसान नन्दत चिदत। अगर बैसकी नू तंगआ आयंग कत्था नू गुठियारका ती कुँड़ुख़ कत्था ही बउरअना मा बढ़रओ। आ बल्लू आलर हूँ कले कले कुँड़ुख़ सिखरना गही चिहुट ननोर। एन्ने ननर की नाम कुँड़ुख़ कत्थन मोधरआ लगदत। इदिन ओर्मा कुँड़ख़र गे तिरहा नन्ना मनो। नाम एकअम किसिम गही कोहा बैसकी या सम्मेलन मलता सांस्कृतिक कार्यक्रम गुट्ठी मनी। होले अदिन कढ़ाबउस हिन्दी नू आनर कढ़ियादस। अन्नु एकअम पाइत नू तिंगु आलर हूँ हिन्दी नू तेंगनर। सांस्कृतिक कार्यक्रम नू हिन्दी चाहे सादरी कत्था बउरअदत। डंडी हूँ पाड़दत तो हिन्दी मलता सादरी नू बग्गे पाड़ना ही चिहुट नन्दत। कुँड़ुख़ कत्था ही बउरअना एन्ने कार्यक्रम नू नीकइम नंजर होले गा भागे समझरआ। उन्दुल ओन्टा कुँड़ख़सिन महबा पाड़नुम बाचकन, निंग्है ख़द्दर गा अजगा टूड़आ बचआ लगनर। बिलायती नू टाँय टाँय नन्नर। पहें आर नू ओन्टा कत्था जुक्की रई। आस तंग्है एवंखन छतिन ओसरअर दरा आना किर्ताचस, एन्दरा जुक्की रई ले? एन बाचकन, कुँड़ुख़ कत्थन बलनर। आस एंगन समझानुम बआ हेलरस, बिलायती भाखा तिम हुर्मी मनी, कोहा कोहा विज्ञान, मेडिकल, मलंग अरा सरकारी धतम उर्मित गा बिलायती भाखा नुम मनी। कुँड़ुख़ भाखा सिखरका ती एन्दरा ख़क्खरओ? ईद कूल उड़आ गे चिओ का? बे उइहत नू एन्देर गे सिखरओर दरा तम्है बेड़न बिसिरओर? एन छछे मंजकन केरकन। मानिम अक्कु गूटी कुँड़ुख़ कत्था कूल पोसना गही भाखा पोल्ला मना। ईद हूँ मानी कत्था दिम तली का इन्नेला उर्मी गुसन बिलायती गही महबा रई। ई सत्ते नू एकअम किसिम गही सक सिखरना मल्ला। इदी गही उइहत ईद मल्ला का नाम तंगआ पुरखर गही नाख़ लुड्डिम बखर ती जोगाबाचका उइका खुर्जी पट्टिन बुड़ाबओत चिओत। बेंजा काजी नू अक्कु नलना तोकना जुक्की मंजा केरा। जोक अड्डा नू नलना तोकनर हूँ तो सादरी और नागपुरी डंडिन पाड़नर। एकसन एकसन गा नागपुरिया मलता सिलेमा डंडी नुम डीजे बाजा ती असनर चिनर। तले बइयन मुच्चर नलत बेचत रअनर। परब तिहार और ओहरा पैसकी गुट्ठी नू हूँ हिन्दी और सादरी बउरअनर। डंडी हूँ सादरी और हिन्दी नुम बग्गे पाड़नर। कुँड़ुख़ नू आलर गही एम्बा मुंजुरनुम काला लगी। एन्ने इगे का अनाइत बग्गे कुँड़ुख़र अयंग कछनखरनन मोधरआ लगनर। सहरे नू एंड़ मुन्द झन कुँड़ुख़र एकसआनुम भेटारर होले कुँड़ुख़ अख़नू ती हूँ हिन्दी मलता सादरी नू टोकोर नखरनर। तले दव मलदव हूँ कत्था नन्नर। नीकइम कुँड़ुख़ नू कछनखरनर हूँ तो आह बीरिम एकअम खट्टर अंड़सनर होले हिन्दी चहे सादरी कछनखरआ हेलरनर। पद्दा खेप्पा नू रोटओ कुँड़ुख़र ताम ताम रओर होले कुँड़ुख़ कछनखरनर। एकअम खट्टर अंड़सियर होले तम्है अयंग कत्थन अम्बर आ नन्ना आलस गही भाखा नुम कछनखरआ हेलरनर। एन्ने एन्देर गे नन्नर? एन्ने ननर आर तमन कुँड़ुख़ अख़तारनर ती नुड़आ बेद्दनर। एन्देर एन्ने ननर कुँड़ुख़र तमन नुड़आ गे ओंगोर? एन्देर आर ही मुहटन आ खट्टासिन मानी कत्थन मल तेंगो? एन्देर आर ही रागे मेटरआ ओंगो? माइन होआ का उन्दुल खट्टर कुँड़ुख़ारिन पोल्लोर चिन्हआ का ईर कुँड़ुख़र हिकनर, होले नम्है एका दसा मनो? नाम एका खोता नू गनरओत? एका खोता कुँड़ुख़ारिन तम गने मेसाबओ? आ बीरी नम्है चिन्हर एन्दरा रओ? एका चिन्हा ती कुँड़ुख़ारिन सरकार अरा खट्टर चिन्हआ गे ओंगनर? नम्है अयंग कत्था उर्मिन ती कोहा चिन्हर हिके का नाम कुँड़ुख़त तलिदत। कुँड़ुख़ कत्था, नम्है संस्कृति अरा नेग चार गुट्ठी नम्है अदिया खुर्जी तली। इदी करने नम्हा गे सरकारी सुविस्ता अरा आरक्षण ख़क्खरई। इदी करने नाम कोहा कोहा नौकरी नू रअदत। अरा नम्है उज्जना बिज्जना दव ले चलरआ लगी। एका चिन्हर ती नमा गे एन्ने कोहा कोहा बक्सिस ख़क्खरकी रई, अदिन नाम काँड़आ गे बेद्दत। कुँड़ुख़र इकला नेग चारन अरा अयंग कत्थन मोधरओर कालोर, आ बीरी आरिन ने हूँ चिन्हआ पोल्लोर। आ बीरी नम्है जयपुर तम्है चिन्हर खतरी चींख़ोर ओलख़ोर। असम ता चाह बगान नू नलख ननू कुँड़ुख़र अरा नन्ना आदिवासीर अन्नेम अंडमान निकोबार नू रऊ कुँड़ुख़र तम्है चिन्हर खतरी चींख़ा ओलख़ा लगनर। आर आदिवासी रअनू ती हूँ आदिवासी मन्ना ही अदिया पोल्ला ख़क्खा लगनर। आरिन असला आलर अरा सरकार आदिवासी मल गिनई। आरिन आदिवासी बअर की ने हूँ मल चिन्हनर। नम्है पुरखर सिंधु दोलख़ा ती छोटा नागपुर बरना गूटी बरहा कुद्दना ही जिनगी नू तम्है उज्जनन खेपचर अरा टूड़का बचका हूँ मल रहचर। पहें कुँड़ुख़ कत्था गही खुर्जिन बछाबाचर उइयर। अदिन नाम सेब्बम बुड़ाबआ लगदत। एजरआ कुँड़ुख़रो, नम्है कुँड़ुख़ कत्थन बछाबआ, इदिन कछनखरआ, एड़पा नू, टोला नू, पद्दा नू, सहरे नू, एकसन कुँड़ुख़र गने भेंटारदर, आर गनेम कछनखरआ, होलेम नम्है कुँड़ुख़ कत्था बछरआ गे ओंगो, बढ़ियर मना गे ओंगो। इन्ना ता ई खड़ा, ई वीडियो निमा गे एकासे लग्गिया, कमेंट ननके की जरूर तेंगके। और नीकिम सब्सक्राइब मल्ला नंजका होले सब्सक्राइब ननर चिआ। अरा निम्है अरबर परबर, अरा नम्है कुँड़ुख़ारिन बग्गे ती बग्गे तेंगा होले ई चैनल गही बारे नू होले आर हूँ इदिन सब्सक्राइब ननोर। अरा एन जे कुछ भी एन्ने दव दव कत्था निम्है गुसन ओन्दरदन अदिन आर हूँ मेना गे ओंगोर। इन्ना खतरी गे एवंदम, फिर भेंटारओन पुना वीडियो ओन्दरओन की, औंदा गूटी नेम्हा सेक्कासिन बिदा नना ओ लग्गी।